Hoje vamos explorar o Kimbundu. Vamos ver algumas palavras mais usadas e exemplos. Aqui temos agora kyezu ou kyezu. Exemplo, ngi bane o kyezu. Mukutu, corpo, body. Exemplo, ngala ni mukutu wa mbote. Kilu, sono. Mas há região que dizem kilu. Exemplo, ngala ni kilu kyavulu. Izwatu, roupas. O singular é kizwatu. Muhatu wemita. Dixita. Será que sabes como é que se diz contentor ou depósito de lixo? Ufunu ou ufunu. Significa profissão. Mukalakadi, trabalhador, worker. Webi o ufunu we? Ixi. U mukwa ixi yebi? Ngi mukwa Ngola. O kwila wene mu wabela o milongi yetu? Xisa o kitambwijilu kye ku lwiji kuku. Disoneke mu kanale ketu.